Ey, ez dawetkar o wa bê Suka. Înşallah ma şim hetî ya duaya ma te. Ya Suka nêbo, Çermik boş a. Çunguş munguş boş o. Suka ez Soreg ya. Çermik ilerleme çin yo. Yani Suk vanê wa Soreg bo ha. Çunguş ilerleme çin yo. Soreg. İlerleme çin yo Çunguş de. Çermik için ray çin ya ya cara. Ray kişta Malatya ray bo se, tenê bena ganî. Daha ben aşılmış. He. Nasıl daha ben orun. Eno Gümrük Hanî şima de verê, verê posterî ma pêşim. Verê posterî mi ca muze akerd. Dolar ve soxînî, qeysî, distarî, to vîrîno. He, o ez biyo işte. Ama to vîrîno. Peki ma nika gam ra şim Gümrük Hanî, tamam. Tamam. Tiya mi dutun bêwayîr manno. Tutu bêwayîr wa bo. Wa bo. Tamam. Bazı mahallî koyun ya. He, tamam. Bazı mahallî koyun. He, maş. Gazeteci yukarı. Yani. He, he. Hatta da bunker. He. He. Nê nê. Nê nê. Tamam, tamam bes. Nê nê. To bak, reisi ya. Yancanı tüpek ariyay. Ene et to bancî, embazê mi. Terzîn senîn a. Terzîn bolgaşa. Nê nê nê, bom ra. Se to qisey nêkena. Ey jî ancano. Ey jî ancano, to ey jî ancano, embazê mi. Ha. Tamam, tamam. Bome ti mi rê vaj ke, terzîn verî kar bi, nika kar o. Newe kar o. Vallahi. Kar o, newe jî kar. Herkes terkar corna. Şükür bir deyda Allah'tan. Wala cilê herî jî biya, biya. Ama acı yara bijena. Ma şukrê xo jî keme. Vallahi. Hatta Xal Mehmedî ban. Ha, Xal Mehmed. Peki. No çiçî dardano? Şalwarî? Ti çi dardanî? Seymi ki xalo. Xalê baş da. He, ti kam dew ra yê xalê mi? Ti zazakî nêzanî? He? Ziwanê ma nêzanî, dimlî. Ya çi bişe kes dimlî şermayîno la xo ra. Tirkî vaj. Bancî, o qisey nêkeno, işte bancî. He. Adayı rezil kere aynı öyle. Nê, nê. Kax, tu nê xalî rê şalwarî da de işte. Destê o ama şalwarî ma zê bidezî botu. Çend quruş ê? Çend quruş ê? Ano ciniya jî beno emin ha. Beno kotî? Ciniya beno ziyareta çarneno, vano wa kame, şima sekenê, rahat yê. Nê la? He. Allah Allah, cenî. Sadece, ha? Emine takas keno. Cenî takas keno, bevra. He. Allah Allah. Se keno yani, pîro dano genco? Pîro gencana de kişen. Ziyaret beno, ziyaret top keno, mahlara beno. E, tamam. Tamam, xalê mi şim, ma şim Gümrük Hanî. Tamam, xalê mi şim. Birem ha. Ma şim, ma şim. Tamam. Erdo no mêrdek merdo. To qebul kerdo, jî kirdê min a, qebul nêkerdo, kirdê. Oo. O kadar basit. O kadar. Allah Allah. Esî hema. Tawa nêbeno? Ha? Nê nê, ma şim çi Gümrük Hanî hona. E, e. Ma şim carê yem fina. Hindo ke şarî tutun nêtirito xalê ma şim. Vay birayê min delalî, ma ewro Soreg de, ma nika şim Gümrük Hanî. Qewet bo şima rê. E. Şurayı çek, şurayı çek. Kotî bancî? Dostumuz. Merheba, merheba. Merhabalar, hoş geldiniz. Albê senîn o, embazê mi? Zanî ziwanê ma. Gazeteci o, gazeteci. Weş o? Biliyorum abi, şey. Ewlo neke. Güzel gazeteci. He, ez, he, erê. Ez gazeteci ya, televizyon. Gazeteci. Televizyon Çermik o, Zaza kanal. Çermik. Ana. Çermik bu. Ma, emri. Kurmancî na, na, şey, tirkî kurmancî na, zazakî. Tişna. Zazakî de bir şey, na. Tamam, tişna. E, wa zê ma vajê xalê mi. Wa akre çi? Ha, ha, sergî akre ma vaj. Çek, buraları çek. Aha. Vay birayê min ê delalî, ma ewro Suk de, ya Soreg de, ma Gümrük Hanî de, Gümrük Hanî tamîr, restorasyon kerdo, bol weş o, feqet ewro rojwanî ya, zaf milet çin ya, newe newe hewn ra weriştê. Verê posterî etya mi alet û hacetê kalikandê ma de, pîrandê ma mi tiya afînayî bî, jû aşmi, heta jû aşmi. Ya weş alaqa, ilgi bi. He. Ha xalê mi, to va. Şuradan çık. No çend serrî bî tamîr kerd? No, pardon. Di serrî yo. Di serrî yo. Di serrî, iki sene tamir yapmış. Dimlî vajî niye? Ez ê ma vaj xalê mi. Kamera mi xerpîna. Bi tirkî vajê se kamera xerpîna. Program şey. Di serrî yo. Na kirdasî tirkî nîancena, zaza ancena, kanalê ma o. Ama ez to rê vajî eno tamîratê ney. E. Vano qay şeş serrî biyo. Şeşlî? Şeş, şeş. Şeş, ben ne Verî şeşlî. La, verî şeş olabilir. Şeş, şeş, verî şeşlî ama tu mi çina afîna. Niye? Ma, pak bi tamîr etiya bu mira, koro bi, muzîk viraştê. Nika estê muzisyenî, estê yoksa? Se bî muzisyenî? Tiya verî saz maz cene ez, çalgıcı bî. Çalgı tede bi, hemiş tede bi, normal bi. He. Fakat nika rind o yani. Nika hewadayî tiya ra. E, tiya ra hewadayî. Barkar çöpçü. Kültür, kültür merkezi. Kültür merkezi. Çok yazı bu var. Kültür, îcaz, çî kenê. Ne merkezi burası? Gümrük Hanı mı? Tamam. Gümrük Hanı. Tamam da, nika çalgıcı sera şîye zıwanım. Çalgıcı uca ma hete. Kotî ca? Nika ma şinê uca xanî, uca de. O xandirê? E mehte. Tamam. Tamam, gamle şu. Burası